السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ امید کریسی دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک، تندرست، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ سرائیکی کلچر دا کرینے شروع۔ اڄ دا ماشاءاللہ سرائیکی خوبصورت ولاگ پاک ولیج دا کرینے شروع۔ او موٹر سائیکل ویندا پیا نا تے اوندے پھٹاکے بچیندا ویندے، میں آکھیا اللہ خیر کرے، پتہ نہیں کیا تھی ڳیا۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں ویور، اڄ دا ماشاءاللہ پیارا سرائیکی کلچر دا شروع ولاگ کرینے۔ پیارا جیہا اور خوبصورت جیہاں اڄ دے ماشاءاللہ پاک ولیج دے پاک نظارے۔ تے امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ ساݙے چینل نال جڑے رہو، پیار، محبت، سپورٹ، سرائیکی کلچر، ولیج لائف، لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو۔ ساݙی ایک ریکویسٹ ہے تہاݙے کوں، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو، تہہ دل توں تہاݙے شکر گزار ہیں۔ اور ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو پوری واچ کریسو، تہاکوں تاں سمجھ لڳسی کہ تساں ساݙی ویڈیو تے کیا ݙٹھا، کیا نہیں ݙٹھا۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا جیہا ویو ہے، خوبصورت جیہی جگہ تے آئے کھڑے ہیں، پیارا جیہا اور مزیدار، خوبصورت، پیارے پیارے، خوبصورت جیہے گرینری دے لیول دار ولاگ اڄ دا مزیدار کریسوں شروع۔ جڑے رہسو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیارے پیارے، خوبصورت جیہے، اور تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ مزیدار پسند آسی۔ اور ہی خوش اور امید کریسوں ویورز اڄ دا پیارا جیہا خوبصورت سرائیکی کلچر دے نظارے تہاکوں پسند آسن۔ جڑے رہسو ساݙے چینل نال۔ اے دوست آئے ہن ملݨ کیتے سپیشلی، اور لیکن ماشاءاللہ اچھا فیل تھیا ہے اور ٻہوں اچھا تھیا ہے، لیکن ویڈیو چ نہیں آئے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، انہاں دی پرائیویسی ہے، کوئی مسئلہ کائنی۔ او سامݨے ویندے پین، اے آلے۔ ماشاءاللہ بڑا اچھا لڳے، انہاں آکھیے سلیم بھائی، تساں ولاگنگ سٹارٹ کیتی ہوئی ہے۔ سپیشلسٹ تھی کے، ایک سپیشل بندہ تھی کے، سپیشل پرسن تھی کے بندہ ولاگنگ کریندا پئے، بڑا دل خوش تھیا انہاں دا۔ ماشاءاللہ ساکوں اچھی فیلنگ تھئی ہے، انہاں ساݙی حوصلہ افزائی کیتی ہے، تہہ دل توں انہاں دا شکر گزار ہیں۔ اور اڳاں انہاں دے نال ٻئے وی دوست ہن، او اڳاں چلے ڳئے ہن، انہاں کولوں آہدن اساں واپسی انہاں کوں گھن کے آنے، تساں کھڑو تے اساں انہاں دوستاں کوں گھن کے آنے۔ کھڑے ہوسو تاں ملسو ضرور، نہ تاں ول کوئی مسئلہ کائنی۔ اساں آپݨی ماشاءاللہ پیاری جیہی خوبصورت جگہ دا وزٹ کریندے ودے، پیارے پیارے پتے آلیاں کھجیاں لڳیاں ہوئیاں ہن، خوبصورت جیہے۔ ساݙا دوست آصف نال ہے۔ اور ایک ٻہوں پیاری جگہ، لیول دی لیول خوبصورت جیہی جگہ ایں جگہ دا۔ میں تہاکوں آپ ݙکھینا کیمرہ تھوڑا دور کر کے، ݙیکھو میں سپیشلسٹ ہاں۔ ایک اپݨا خوبصورت جیہا پیارا جیہا ولاگ بݨیندے ودے ہیں، اور ساݙے نال جڑے رہیا کرو، ساݙے نال سپورٹ کیتی کرو، محبت کیتی کرو، پیاری پیاری۔ تے میں تہاکوں ݙکھینا آپݨا سپیشلسٹ، تھوڑا جیہا موبائل دور کر کے، تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ پسند آسی۔ تے ماشاءاللہ تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی، جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ اور اے ݙیکھو ویورز، کیونکہ میں ایک سپیشلسٹ ہاں، تھوڑا کیمرہ تلے گھن آؤ، کیونکہ میں ایک سپیشلسٹ ہاں اور اساں ولاگ بݨینے، ساکوں شوق ہے ولاگ دی، ولاگنگ کرݨا، سرائیکی کلچر، پاک نظارے، پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے، اور تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ سائیں میں پیارے پیارے خوبصورت جیہے وزٹ کرویسوں راہندے، دنیا دے خوبصورت جیہے پیارے پیارے خوبصورت جیہے نظارے ہوندن۔ اور جڑے رہیا کرو ساݙے چینل نال، تہاݙی محبتاں نال، تہاݙی سپورٹ نال، تہاݙی ہیلپ نال ہی اساں اڳاں تھیوݨا ہے، لیکن جتھاں نہ ویورز، کیونکہ تہاݙی سپورٹ، تہاݙی محبت، تہاݙی ہیلپ ساݙے کول ہوسی اور اساں تہاکوں سپیشل، کیونکہ پیارے پیارے خوبصورت جیہے نظارے ݙکھیسوں راہندے، کیونکہ ایک دوستاں دی ہوندی ہے ہیلپ۔ تساں ہیلپ کرو ساݙے نال، ایک لائک، ایک سبسکرائب، ایک فالو، ایک شیئر کر چھوڑا کرو ساݙا چینل۔ اور تہاکوں پیاری پیاری خوبصورت جیہے تہاکوں ولاگ اساں ایویں دے ݙکھیندے رہسوں۔ تے ماشاءاللہ تساں اݙے کیمرہ مار، اس سائیڈ ݙکھا پیاری جیہی۔ تے ماشاءاللہ ویور ݙیہدے پئے وے نا۔ تے ماشاءاللہ پیارا پیارا جیہا ویوز ہے اور خوبصورت جیہا ویو ہے اتھوں دا۔ اور تساں ایویں جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں پیارا پیارا اور خوبصورت جیہے نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ اور پیاری جیہی جگہ تے کھڑ کے اساں، خوبصورت صاف ستھری جگہ تے کھڑ کے اڄ دا ولاگ بݨایا۔ اور امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ جڑے رہسو ساݙے چینل نال، تہاکوں خوبصورت جیہے پیارے پیارے نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ چلدے ہیں ماشاءاللہ تہاکوں اڳاں دا وزٹ کروینے ہیں اڳلی جگہ دا، خوبصورت پیاری پیاری جگہ دا۔ اے ویور ماشاءاللہ کھجی ݙیکھو کتنی پیاری جیہی کھجی ہے، پتے آلی دا ناں کھجی دا ہے، خوبصورت جیہی کھجی ہے، نال ماشاءاللہ ایں سائیڈ تے وی لڳے ہن، کیونکہ باغیچہ پیارا جیہا بݨایا، خوبصورت جیہا، لیول دار، خوبصورت جیہے کوں آہدن۔ کیونکہ اتھوں دی ماشاءاللہ خوبصورتی ٻہوں زیادہ ہے، اتھے اکثر لوگ ویڈیو بݨاوݨ آندن، ٻہوں پیارا خوبصورت ویو ݙکھاوݨ آندن۔ اور امید ہے کہ تہاکوں وی اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو سکپ کر ویسو تاں تہاکوں سمجھ کائنا لڳسی تہاکوں کیا آہدے پئے تے کیا نہیں آہدے پئے اساں۔ تے ایویں ہی ماشاءاللہ ساکوں محبت ݙیندے رہو، سپورٹ ݙیندے رہو، پیاری پیاری خوبصورت جیہی سپورٹ کیتی رکھیا کرو۔ تہاکوں ایویں دے اساں پیارے پیارے خوبصورت جیہے نظارے ݙکھیندے رہسوں، مزیدار اور خوبصورت نظارے۔ اور تہاکوں دعا کریسوں انشاءاللہ پسند آسی۔ اڳاں چل کے اڳاں دا وی ویوز تہاکوں کروینے، اڳاں دا خوبصورت جیہا ماحول چیک کروینے، بڑا پیارا جیہاں، اور انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں پسند آسی، کیونکہ خوبصورتی ماشاءاللہ بڑی پیاری جیہی ہے۔ جڑے رہو، محبتاں ݙتی رکھو، تہاکوں اڳاں دا ویو کروینے بڑا۔ لو ویور ماشاءاللہ آ ڳئے ہیں ٻاہر، اتھوں دا ویو بݨا کے ماشاءاللہ خوبصورت جیہاں۔ تے تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ اساں اس جگہ دے اندر ماشاءاللہ وزٹ کریندے ودے ہاسے۔ پر ݙیکھو ہر چیز بند دے اندر شوٹنگ تھیندی پئی ہے، چھوہر لڳے کھڑن، ماحول بݨیندے پئن، بڑا پیارا جیہا ماحول بݨائی کھڑن، ٹک ٹاک دیاں ویڈیو بݨیندے پئن، خوبصورت جیہاں مزیدار۔ اور اساں آپݨا ماشاءاللہ ولاگ بݨا کے آندے پئے ہیں واپس۔ تے نال نہر دا کنارہ ہے، خوبصورت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لڳدی پئی ہے۔ جڑے رہسو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہاں ویڈیو ݙیندے رہسوں سرائیکی پاک ولیج لائف دیاں۔ اس جگہ تے کھڑ کے سامݨے اساں ویڈیو بݨائی ویورز۔ ماشاءاللہ ایݙوں کھجی وی لڳی ہوئی، بڑی اُچی لمبی کر کے کھجی۔ تے اور انشاءاللہ جڑے رہو، تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی نظارے، سرائیکی کلچر، کیونکہ اساں پاک ولیج لائف سرائیکی کلچر کوں ویورز پروموٹ کریندے پئے ہیں۔ سرائیکی کلچر پروموٹنگ وچ ہووݨی چاہیدی ہے۔ سرائیکی زبان ساݙی ماشاءاللہ مٹھی ہے۔ سورج غروب تھیندا پئے، سورج دی کرن بڑی پیاری جیہی ہے اور خوبصورت جیہی ہے۔ پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے ولاگ اساں تہاکوں ایویں ݙیندے رہسوں، جڑے رہیا کرو ساݙے چینل نال۔ مزیدار اور خوبصورت، اور انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں خوبصورت ہی ویڈیو ݙیسوں اساں، ساݙی فل کوشش ہے۔ اور اس سائیڈ تے سورج غروب تھیندا پئے، بڑا پیارا جیہاں، ݙیہدے پئے وے ویورز۔ جڑے رہو چینل نال، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت ماحول اڳاں دا وی ݙکھیندے ہیں۔ بڑا پیارا اور لیول دار خوبصورت جیہاں ماحول ویورز۔ اے وی ویور اپݨی شان ہے، ݙیہدے پئے وے نا۔ ماشاءاللہ ویور، پیارے پیارے نظارے، پیارے پیارے سرائیکی کلچر دی خوبصورتی۔ جڑے رہو، پیارا پیارا خوبصورت ویو چیک کرویندے تہاکوں۔ سامݨے ویور ݙیہدے پئے وے نا، نہر دا پل ہے، پل دا کنارہ ہے، خوبصورت جیہا ویوز ہے، خوبصورت جیہا ماحول ہے۔ اور اے ساری آبادی ہی آبادی ہے، بہت پیاری اور خوبصورت۔ غریبی کچا علاقہ ہے، یعنی کہ اس سائیڈ دا سارا، اے والا ایریا سارا کچا ہے۔ لو ویور، ماشاءاللہ اساں آ ڳئے اڳاں۔ دوست دی دکان ہے، دوست دی دکان تے ماشاءاللہ بڑا پیارا ماحول بݨا پئے دروازیاں دا۔ موٹر سائیکل دی آواز آوݨ لڳ ڳئی، چلو آواز لنگھ ڳئی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ پاک ولیج لائف سلیم کھوکھے والا ویورز، ایک سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا نہیں بھلݨا۔ اساں خوبصورت جیہی جگہ تے آ کے ویڈیو دا اینڈ کریندے پئے ہیں۔ اور انشاءاللہ دعا کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ خوبصورت جیہے سرائیکی پاک ولیج دے پاک نظارے۔ اور اڄ دے ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، اور ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو پوری واچ کرݨی ہے۔ سکپ کریسو تہاکوں سمجھ کائنا لڳسی کہ سلیم بھائی نے تہاکوں کیا آکھیا اور کیا نہیں آکھیا۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہے ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، اپݨے بھرا سلیم کھوکھے والے کوں، اور پیارا جیہا کمنٹ کر چھوڑے، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا نہ بھلے۔ اور اللہ حافظ ویورز۔